Пермскӧй крайлӧн Минздрав керис «Парма» нима ассоциацияын «Врач года» нима конкурслӧн мӧдік этап сьӧрті итоггез. Кытшӧмӧсь нія, висьтасяс менам коллега Людмила Дмитриева. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын чулӧтчис «Врач года» нима конкурсын мӧдік этаплӧн вермиссезлӧн торжественнӧй награждение. В округе работает 328 врачей. В округе пять центральных районных больниц, пять учреждений государственных на территории округа, 140 фельдшерско-акушерских пунктов, участковые больницы, сельские врачебные амбулатории. И вся эта база развёрнута для того, чтобы стоять на охране здоровья людей. Коми-Пермяцкӧй округын эм быдӧс, медбы отсавны йӧзлӧ веськӧтны здоровье да ордйыны сьӧкыт шогӧттэз, шуис юралісь. Эмӧсь и бур специалисттэз, кӧдна пыр отсаласӧ. Медицинаын кольччӧны уджавны дзир нія отирыс, кӧдна озӧ вермӧ кольччыны бокӧ отирлӧн бедаэзсянь. В медицине, в здравоохранении остаются работать действительно люди, которые понимают свою цель и свой участь, свой долг перед своей профессией. Конкурс чулӧтчӧ вӧлись мӧдпырся, и кыкӧт год ни округлӧн территория вылын сылӧн нуӧтісьӧн лоӧ Кочёвскӧй район. Таво вермасьӧмын примитісӧ участие 25 морт, 11-ыс лоисӧ асланыс номинацияэзын вермиссезӧн. Ны коласын Пожвинскӧй участковӧй больницаись хирург. Сложность работы на селе связана с тем, что, в принципе, там я один, поэтому помощь приходится оказывать круглые сутки. Вот, могут вызвать к любому больному. Дежурим мы не только по хирургии, по больнице полностью, поэтому и детям приходится оказывать, и взрослым. Конкурсын участие йылісь Василий Аркадьевич абу думайтӧма, но кӧр предложитісӧ, эз откажитчы. Сія шуис ыджыт аттьӧ, мый нылӧн неыджыт амбулатория вылӧ уськӧтісӧ дзарньӧв юраліссез. Висьтасьӧ, мый одзжык Пожваын вӧлісӧ 100 гӧгӧр койка-места. Ӧні сэтісь кольччисӧ нёльӧт торыс. Но этшӧм веськӧтчан заведеннёэзлӧ отсавны колӧ, лыддьӧ веськӧтісь. Сейчас вот тенденция все операции, всё проводить в больших больницах, но я думаю, что надо оставить небольшие больницы, чтобы помощь населению была приближена. Потому что отправить больного за 100 километров, ну, у нас до района 80, до окружной больницы 100 километров, вот, это далеко. Вот. У нас проходит трасса, которая с Кудымкара на Березники, там аварии бывают, везут больных к нам. Поэтому, в принципе, такие больницы надо оставить. Эта врачыс, а сідз эшӧ 10 веськӧтісь, кӧдна лоисӧ вермиссезӧн окружнӧй турын, матісь кадӧ мыччаласӧ асьнысӧ краевӧй этап вылын. Ны лыдӧ пырисӧ округлӧн почти быдӧс муниципалитеттэзісь враччез. Позьӧ содтыны, мый «Врач года» нима конкурс чулӧтчӧ крайлӧн губернатор Виктор Басаргин инициатива сьӧрті, а сылӧн шӧр мог — лэбтыны враччезлӧн уджлісь престиж да керны крепытжыкӧн профессиялісь авторитет. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.